Hamerykōńske dziady. Wiycie, blank niy chciołech latoś ô tym godać, bo wiela razy idzie powtorzać sztyjc i jednym ciyngiym ta samo lajera, ale już zaś tak ci mie dopolōło, iżech musioł sie ôzwać. Bo na isto mōmy już coś richtig jak we tyj Americe. Łōńskigo roka, tak jakosik na dziyń przed Wszyskimi Świyntymi, przyszołech do dōm na ździebko sztajfnych szłapach i legnōłech sie na szeslōng, coby ci sie moja starŏ i świekra niy kapły, żech niyma mōnter. Aż tu ôroz, jak ci sam niy gruchnie muzyka, sōm szlagcojg to poradziōł szyby we wertiko strzaskać, a ku tymu jakeś szarpidruty blank niy nasze śpiywki wiskajōm. Ja, wiskajōm, bo to przeca niy było śpiywanie, chociŏż larmo stopierōńske. To ci ale jeszcze było małe piwo. Tak na ôdwieczerz gawca sie bez ôkno, a sam przi klopsztandze skokajōm ci jakeś fogle i cudoki. Na swoji palice powkłodali roztōmajte dziwoke larwy, zbajstlowane ze bani. Ludzie, mało herszlagōw niy dostoł, lejza na dōł na tyn plac i gryfnie sie pytōm: „Suchejcie no, ôchyntole pierōńske, cōż ci tyż to sie sam dzieje?” „Panie Ojgyn, panie Ojgyn!” wrzeszkli w rusk te gizdy. „A co wy to przedwojynnej, blank niy wiycie, blank niy miarkujecie, iże dzisiej mōmy Halloween?” Kiż pierōn tyn jakiś egiptowaty Halloween, myśla se, ida ku Ickowi ôd staryj Mazliny. I tyn ci mi dopiyro wyklerowoł, co to je taki amerykōński fajer, take świynto, choby nasze downiejsze dziady, przi kerym wyrobio sie roztōmajte gupoty, belery, a na fresy sie wkłodo bele jake larwy i robi sie larmo na cołki karpyntel. Kej już ździebko przyszoł do sia, to mi sie spōmniało, iże już kejsik sam pisoł ô tym, co u nos we Polsce, a ôsobliwie na naszym szykownym Ślōnzeczku wnet wszyjske przepōmnōm, zaboczōm do imyntu, jak ci to wszyjsko kejsik nasze starzyki robiyli. To żech niy roz widzioł, jak mōj starzik żuchlali presōwa, a terŏzki wszyjske choby kalymby przi żłobie, przi wołōwku, melajōm gymbōm kaugumi. Nasza już zaś marcowo marzanka zwekslowali na jakeś tam walyntynki. Jeszcze pora lot, a bydymy pewnikym fajrować te amerykōńske świynto dziynkczyniyniŏ, a niy naszo Wilijo i Gody. Ku tymu bydymy ćkać hyndyka miasto ci naszego kapera. Już ci przeca łōńskigo roka nasz prezydynt darowoł życie jednyj gańsi na świyntego Morcina. Tak to robi amerykōński prezydynt ze srogachnym hyndykym. To ci sie dopiyro pōmytlało. Już ci to, iże te przi naszyj klopsztandze bajtle, modzioki blank ôgupli, to jeszcze je mały bolok. Ale u nos we siedymnŏstce tyż dzieckōm we łbach zawrocali, a we niyktorych kafejach, restaurantach, szynkach aże do rozwidnioka we ta noc gupiejōm te iptowate przeblykańce. A i dziecka, podug amerykōńskij mody, poradzōm ludziōm na dźwiyrze nacharkać, kej niy erbnōm bōmbōnōw, bali i ôdzwykowanych ludzi. A jŏ, kej ta gawca na tym telewizyjŏ, to ci blank niy wiym, eźli mōmy jeszcze nasze świynta, abo eźli to ci sie blank pōmytlało amerykōńske świynto dziynkczyniyniŏ, tyn iptowaty Halloween, Mikołaj, mickiewiczowske dziady, abo jeszcze co inkszego, bele niy naszego. Przeca to idzie ô gowa przyjść. Wszyjske tamtyjsze ludzie genau miarkujōm, fto to bōł tyn Mikołaj, kej przylazowoł ku dzieckōm ze miechym połnym gyszynkōw abo ze hasiym i prōntkym. A ôd kielanostu lŏt sztyjc sam fyrto jedyn przeblykaniec, tyn amerykōński disneyowski Mikołaj, krojcōng cwerga ze Gargamelym, na tych jego sōnkach ciōngniyntych bez lelynio, bez takigo rynifera ze szarłatnym, ôżyrokowym kicholym, kerego mianowali Rudolfym. Bo przeca ôni tego dzisiyjszego, modernego, przebleczōnego cudoka ôglōndajōm już tak ôd piyrszych dni listopada, zaroski po tym fołglowatym i moc wrzeszkliwym Halloweenie, i to aże do poły stycznia. Ludzie, ô co weta, iże tyż i we naszyj telewizyji aże do połowy stycznia bydōm fyrtać roztōmajte kaspry poprzeblykane za Mikołajōw, i to jeszcze drugda baby. I bydōm fort wiskać na cołki karpyntel: „Corŏz bliżyj świynta, corŏz bliżyj świynta”. Terŏzki to nojlepszi być guchy i ślepy. Jak tako istno frela, kero jechała cugym do Warszawy. Do jeji kupyju wlŏz jedyn taki gryfsok i bez cołko rajza żuchloł tyn kaugumin. Tak kole Czynstochowy paniusia gŏdŏ do niego: „Wiedzōm ôni, panie gryfny, jŏ je gucho jak drzewniany gnotyk, ale radujã sie, iże ôd poczōntku chcōm ôni ze mnōm pogŏdać”. A jŏ we tyn wiosecki Halloween byda siedzioł dōma po ćmoku, coby te gizdy ôd sōmsiadōw niy zmiarkowali, iże mōm w dupie tyn amerykański zwyk. Co i wōm, moje roztōmiłe, dorŏdzōm. Ojgyn z